Mwende ma mutharimiku, nigwe twamutire kaungi na nkari ungi agukwenda na ikugire maingi. Ningi tucuragia nkinya uturo nikenda tugatigirira ukuigwata na ukuimenya na kinyio ona ningi buria iri. Ninkurigwa nkajierecha atia kana kamuka kana ngaithigijira atia? No mbitikiria nkwire ni kieba. Mbitikiria nkwire ningi ninkwigua nkinya nkoro yakwa ikinyiririka. Ni gukwerecha nteto ino iria ciarikia gwikarika guntu gwitwa Nkumbo, ni irandini ria Nkumbo, kana ni aria nchamba warikia kwigua ikiaria, ciithagwa igicuira kamugate ga kira ntuku. Ndarikia gukwerecha ta buria mbukagira rukiri na ningi nkarangi yakwa kana katheti gakwa ka inyamu kana inyamu iria ndutaga nacio wira kana tuinto turia ndutaga natuo wira, mberekere ningi kumacukania na nteto, mbiragwa ncwaga cia kwaria. No ngiicwa, nibu nchamba ino ndakwira ikamataga ningi thiaka ciao kana mathaga mao, makerekera mwanka kuria ningi irandini, nikenda ciana ikona aria ikagunikira kana kibonia. No gutiwe withagwa wiji, ati ni tontu kwerirwe muti utithimba atambura, ati no ningi neeje akeeja agatera njara, agatuika gituura kana agatuika kithua, kana ningi ona utuuro ukabaurira. No nibu gwekarika bande cia Nkumbo kuria barikia guta muntu, ningi ankomanga oni ukwona gakurungu, ukwona moni umwende. Kamutwo ningi atera maisha mayo, ningi ejite nikenda akona uboco wae wa kira ntuku. Na nibu gwekarika, nimbitikiria ngutige nacio. Ngikwiraga, guti bweja tutona. Na mbuge mujii wa kinegeni, Murungu arowa ukiriria na ningi kagita aka kaumu, ningi akabaririkana na kubaka inya. Nawe muthina jiae kana mwerekeri bwae, niwe mutigaire na iriri. Ti kinegeni. Murungu akamwiga kwega kuuraga, ntina nkuruki au mwoni umwende. Mbitikiria ngutige ngikwira guku bande cia Nkumbo ni kiriro. Na ningi ngacokera gukwira guti anaitwa ni gana, no murio ni uragaga. Nibu kwerirwe, guti murio tinia ruthea, no mirio ni ya muthemba mwingi. Mbita Alius Stadi, mkongwe keria sono no bineni kau. Ga nteto, kana inyo temeria. Mbita mwana wa muka, ngagwitika.